Ekj ran. Ekj ran un jäw nich opp, aus wann de Wal. Ekj ran. Un ekj lod die enn, met ons toop to ranen. Hia well wie eene goode Tiet han un doabie Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Programm Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag dien Radio enjeschalt hast ooda opp YouTube best. Muchst du een Säajen erfoaren vondoag. Vondoag sie ekj hia auleen. Ekj sie Eduard Giesbrecht. Ekj hab nich aundre enjelodne Jast hia. Oba vondoag sie ekj hia veleicht een bät dolla oppjeräacht un met eene Jittoa en miene Haunt. Ekj jleew, ekj hab noch kjeenmol en dit Ekj ran Programm jesungen un vondoag well ekj junt een Leet väasinjen. Oba mea aus bloos een Leet väasinjen, well ekj junt eene Jeschicht vetalen, woo daut Leet entstonen es. Woo dise Jeschicht von daut Leet väl daut jedonen haft. Välmol sinj wie Leeda foaken äwa un äwa, ooda horchen dee äwa un äwa, oba wie weeten nich, waut de Jeschicht doahinja es. Eensmol moakt daut Leet soo väl mea Senn, wan wie de Jeschicht hieren, woo daut Leet entstonen es. Un daut es, waut wie vondoag wellen doonen. Doa wia ver 200 Joa wia eene groote Erweckung en Enjlaunt. Väle Menschen bekjieeden sikj. Doa passieed een Deel em Gloowen. Un doa wieren Prädjasch, dee prädjten, oba nich bloos daut. Väle von dee, waut sikj bekjieeden, see kjrieejen een stoakjen Roop, see sullen opp Mission gonen. See sullen irjentwua en de Welt han gonen un de Menschen von Jesus vetalen. Soone Menschen, waut noch niemols von Jesus jehieet hauden. Un väle von dise Menschen en Enjlaunt, dee reisden no Indien. Un daut wia en dee Tiet noch nich soo eefach reisen aus vondoag dän Dach. Indien wia wiet auf. See reisden no Indien un vetalden daut Evangelium. En Indien jeef daut to dee Tiet eejentlich noch kjeene Christen. Un aule Menschen wieren sea too. Soo, dise Missionoaren, dee vetalden doa en eene Jäajent besonda to de Menschen von Jesus. Oba de Menschen sent doa gaunz too. Dee wonen soo en Gruppen toop un sent gaunz too fa daut Evangelium. See wellen nuscht von Jesus hieren. Bat doa von eent von dise Gruppen, eenes Doages, eena sikj bekjieet, hee nemt Jesus aun. Un wäarent hee daut deit, dan schrift hee een Leet, waut daut Leet, waut hee sikj entscheiden deed. Un dit Leet es vondoag een sea bekauntet Leet. Ekj woa junt daut boolt sajen, waut daut es. Jie sent aul sea nieschierich bestemt. Waut doa dan passieet es, daut sien gaunzet Volkj von disen Maun, dee wort jäajen am un jäajen siene Famielje, wiels hee un siene Famielje hauden Jesus aunjenomen. See wieren opp eemol hoat jäajen am. Un de Väascht von dise Grupp Menschen, dee juach am no de Medd von daut Darp, wua see wonden, met eene groote Häad Menschen, juach hee an doahan un säd: "Jie motten disen Jesus aufsajen, jie motten Jesus aufsajen, dän jie nu foljen." Un hee säd: "Ekj woa daut nich doonen. Fa nuscht opp dise Welt. Dis Jesus haft mien Läwen veendat un ekj woa dän nich aufsajen. Ekj woa dän nich aufsajen." Un see säden: "Wie woaren die un diene Famielje doot moaken, wan du daut nich deist." Hee säd: "Dis Jesus haft mien Läwen jerat. Un doawäajen woa ekj am fa emma tru sennen. Ekj woa am fa emma foljen." See dreewen am un dreewen am un dreewen am. Un hee leet nich to sikj räden. Hee kjikjt opp eemol bloos rauf un fangt aun to sinjen. Hee fangt een Leet aun to sinjen, waut hee selfst jeschräwen haud, aus hee sikj bekjieet haud, un waut nu Werkjlichkjeit woaren deed. Ekj sie mie eenich, dem Jesus foljen. Ekj sie mie eenich, dem Jesus foljen. Ekj sie mie eenich, dem Jesus foljen. Ekj drei nich trigj, ekj drei nich trigj. Wäarent hee dit sinjen deed, muaken see siene Kjinja doot. See muaken dee doot one Metleet. Un see dreewen am wieda. Wie woaren die un diene Fru uk doot moaken. Wan du disen Gloowen nich aufsajen deist, wan du wieda sajchst, daut ekj sie mie eenich, däm Jesus foljen, wan du wieda sajchst: "Ekj drei nich trigj, ekj drei nich trigj", dan woa wie diene Fru un die uk doot moaken. Hee sunk bloos wieda un hee sunk soo dit. Wan kjeena met mie kjemt, doawäajen go ekj. Wan kjeena met mie kjemt, doawäajen go ekj. Wan kjeena met mie kjemt, doawäajen go ekj. Ekj drei nich trigj, ekj drei nich trigj. Wäarent dit muaken see siene Fru doot. Hee stunt nu gaunz auleen von siene Famielje, gaunz veloten. Bloos hee un sien Jesus. Un see, daut gaunze Volkj schreech opp am un dreef am wieda un dreef am wieda. Wie woaren die doot moaken, wan du disen Jesus nich aufsajchst. Un hee sung soo dit. Daut Kjriez es ver mie, de Welt es hinja mie. Daut Kjriez es ver mie, de Welt es hinja mie. Daut Kjriez es ver mie, de Welt es hinja mie. Ekj drei nich trigj, ekj drei nich trigj. Aus hee daut jesungen haud, muaken see am uk noch doot. Hee wia nu doot un hee kunn nich wieda prädjen. Oba daut, waut hee jesajcht haud un daut, waut hee jesungen haud, daut Zeichnis, waut hee hinjaloten haud, wia jeplaunt. Daut Sot wia jestreit. Daut bleef nich bloos doa lijen. Daut funk aun to kjeemen, daut funk aun sikj to bewäajen. De Väastauna von daut Darp, dee kunn nich schlopen un wist sikj meist nich Rot. Hee haud eene Persoon doot jemoakt, wiels see soo stoakj aun Jesus jejleeft haud. Daut funk am aun to koaken, opptokomen, opptokomen. Bat hee eenes Doages daut gaunze Darp wada toop roopen deed no deeselwje Städ. Un hee säd to daut gaunze Darp: "Ekj saj mienen oolen Gloowen loos. Ekj well vondoag uk Jesus nofoljen. Ekj well uk een Nofolja von disen Jesus sennen. Ekj drei mien Läwen uk om. Ekj well uk niemols mea trigjdreien von disen Jesus. Ekj sie mie eenich, däm Jesus foljen", säd hee. Un daut bleef uk nich bloos doa bie dise eene väaschte Persoon, sonda sea väle vom Darp bekjieden sikj uk un foljden Jesus no. Un nich bloos daut. En de gaunze Jäajent bekjieden sikj Hunderte un Dusende Menschen. Doa passieed eene Erweckung en Indien derch dit Leet. Ekj kaun mie denkjen, daut ekj dit Leet uk horchen deed, aus ekj een gaunz junga Jugendlicha wia. Mie räd daut aun, un ekj kjand dise Jeschicht noch nich. Mie räd daut aun, daut ekj well uk soo eenich sennen, aus dit Leet säd, däm Jesus nofoljen. Ver een poa Moonaten, aus ekj dit Leet, ooda dise Jeschicht daut ieeschte Mol hieed, hield ekj, un ekj kunn vom Staunen nich loos. Dan wist ekj opp eemol, wäajen waut mie dit Leet soo aunjerät haud. Wäajen waut dit Leet mie soo Moot muak, Jesus notofoljen vom gaunzen Hoaten. Un daut es waut mien Jebäd vondoag es fa die. Daut dit Leet, wan emma du daut en de Kjoakj sinjst, ooda met diene Frind horchen deist, ooda wan du daut nu jrods jehieet hast, daut daut kaun räden to die. Daut du die eenich best, Jesus notofoljen. Wan kjeena met die kjemt, daut du doawäajen Jesus nofoljst. Daut du de gaunze Welt hinja die latst un bloos daut Kjriez ver die hast, bloos Jesus ver die hast, un sajchst to Jesus: "Ekj well niemols trigjdreien." Dan woascht du eenes Doages met am kjennen en dän Himmel gonen. Ekj frei mie, die dan aul em Himmel to seenen. Mucht dit Leet een groota Säajen sennen to die. Bye bye. Dankscheen, daut du vondoag doabie wieescht. Wan du Froagen hast, waut metdeelen west ooda een Zeichnis jäwen west, dan schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79, ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.